येँ देय्‌या बलम्बु लाछि त्वालय् च्वंम्ह पुलांम्ह कलाकार भीमबहादुर नकःमिया म्हिगः नेपाल सम्बत 1140 कौलागा नवमी सोमबार खुन्हु बहनी 8 ताः इलय् 92 दँया उमेरय् मन्त। वय्‌कः छम्ह नांजाःम्ह लोकंह्वाःम्ह म्ये च्वमि, लय्‌तःमि, प्याखं च्वमि नं खः। वय्‌कः नांजाःम्ह संगीतकार मनराजा नकःमिया अबु व प्याखंम्वः आशिषमान नकःमिया बाज्या खः। वय्‌कः भीमबहादुर नकःमि बारे नेपाल सम्बत 1121 अनलागा अष्टमी खुन्हु अप्सरा पत्रिकाय् थःम्हं च्वयातःगु छपु लेख वय्‌कःयात श्रद्धाञ्जलि स्वरूप थौं थन ब्वनेत्यना। नापं मदुम्ह वय्‌कः सुखावती भुवनय् बास लायेमा धकाः मनं तुनाच्वना। च्वसुया शीर्षक दु, टिभीं यानाः भजन हे न्ह्याके थाकुल। लेख थथे न्ह्याइ। नेपाल सम्बतया यंला धायेवं झीत येँयाःपुन्हि लुमंसे वये धुंकी। येँयाःपुन्हि धायेवं उबलय् त्वाःत्वालय् खः ग्वयाः क्यनीगु खःप्याखं लुमंसे वये धुंकी। थन अज्याःगु हे खःप्याखनय् जक जुयाः 73 कः म्हपुजा स्वयादी धुंकूम्ह छम्ह अज्याःम्ह हस्तीया बचाहाकःगु म्हसीका बीत्यना। वय्‌कः खः येँ देय्‌या बलम्बु लाछि त्वालय् भिंद्यः नामं म्हस्यूम्ह भीमबहादुर नकःमि। थ्व नां बलम्बुइ जक बय्‌बय् जूगु नां मजुसे येँ शहरया दबू प्याखं ख्यलय् नं उलि हे नांजाः। थःगु छेँ हे न्हापांगु ब्वनेकुथि धाइथें भीमबहादुरया अबु कान्छा नापं बाज्यापिं नं न्हापांनिसें त्वालय् भजन यानादीपिं जुयाः वय्‌कःयाके नं मचाबलय् हे भजनया लिच्वः लाःवन। सिकःमि मचात सिंमुगः ज्वनेगु स्यं हे मस्यंसां लसि वय्‌क मुगः वाये सइथें भीमबहादुरजुं नं बाज्यापिनिगु भजन याइगु स्वयाः हे भजन याये सय्‌कादिल। लिपा जुलिसे न्हून्हूगु भजन चिनेगु व लय् तये नं सयावल। त्वालय् न्हूगु पुचःयात भजन स्यनीगु नं यानादिल। वय्‌कःया लाज्या भजनय् जक लिमकुंसे दबू प्याखं च्वयेगु, स्यनीगु नापं उकियात माःगु म्ये च्वयाः लय् तयेगु थेंज्याःगु ज्याय् नं वय्‌कलं ल्हाः तयादिल। वय्‌कलं विक्रम सम्बत 2008 सालंनिसें थःम्हं हे प्याखं च्वयाः थःम्हं हे म्ये च्वयाः लय् तयेगु यानादिल। गुगु प्याखं 2008 सालंनिसें 2042 साल तक 27 गू च्वया नं स्यना नं दिल। वय्‌कलं अथे प्याखं स्यनादीगु थाय् बलम्बु, बोसिगां, किपू, फल्चा, धर्मस्थली, नैकाप, तिनथाना व तोखाय् खः। अथे प्याखं स्यनीगु बिचाः वःगु कारण मध्ये अन्याय अत्याचारयात विरोध यानाः जनतायात चेतना बीत व मनोरञ्जन बीत नं स्यनीगु यानादिल। वय्‌कःया थःत यःगु थःगु प्याखं मध्ये मधुमालती, नल दमयन्ती, सिद्धार्थ कुमार, बिसन्तर, शकुन्तला, चन्द्रहास खः। अथे दबू प्याखं च्वःपिं मध्ये भाइमान महर्जन व बेखची प्याखनं वय्‌कः अप्वः प्रभावित जुयादिल। उबलय् अज्याःगु दबू प्याखं क्यनीबलय् उकी च्वंपिं प्याखंम्वःत तसकं नासलं ली। इपिं तसकं लोकंह्वानाच्वनी। अथे थःपिन्त नं मनूतय्‌सं अथे यय्‌कूगु वय्‌कःया अनुभव दु। दबू प्याखनं स्वकुमिपिन्त शिक्षा बीगु नापं मनोरञ्जन नं उलि हे बीगुलिं नं स्वकुमिपिनि प्याखंम्वःत अप्वः यइगु वय्‌कःया धापू दु। वय्‌कःया प्याखं स्वयाः सुदर्शन भन्तें नं 35 पा सफू सिरपाः ब्यूगु खँ वय्‌कलं ल्वःमंका मदीगु जक मखु, वय्‌कःया बिसन्तर प्याखं क्यनाच्वनीबलय् बिसन्तर राजकुमारं थः मस्त दान बीगु लू स्वयाः स्वकुमित हुन्हुन् ख्वया हइगु सः आः नं वय्‌कलं ल्वःमंके मफुनि। उबलय् प्याखं तसकं लोकंह्वाइगुलिं स्वकुमिपिन्त बांलाक प्रभाव बी फुपिं प्याखंम्वःतय्‌त लिपा थ्यंक नं व हे प्याखनय् च्वंगु नामं हे सःतेगु याः। थथे वय्‌कःया छगू प्याखनय् जमदार जुयाः म्हितूम्ह प्याखंम्वःयात आः तक नं सकसिनं जमदार धकाः हे सःतेगु याना वयाच्वन। थथे दर्जनं मयाक प्याखं च्वयाः स्यनादी धुंकूम्ह वय्‌कलं 500, 600 लं मयाक म्ये च्वयाः लय् नं तयादी धुंकल। तर दक्व धाइथें म्ये प्याखं व छगू निगू ज्याझ्वलय् छकः निकः हालाः फुना वनाच्वन। छपा ल्हातय् ल्याः खायेत मगाक छुं भचा जक जूसां वय्‌कःया म्येग्वःया म्ये रिकर्ड जुयाच्वंगु दु। गुगु थथे दु। पशुपतिनाथ सः पन्नाकाजी, दीनदयाल द्वारिकालाल जोशी, भजन हरिको नाम कृष्ण सिजापति, आज हो कि भोलि मन्जु नकःमि, हे सच्चिदानन्द सरस्वती ख्वाखली, कसलाई के भन्नु म प्रभुराज ढकाल, भुले जुयाः नं छ गौतमदास मानन्धर, मिखाया अजलं जुजुकाजी रञ्जित व रमना श्रेष्ठ। मेगु 11 पु म्ये नं रिकर्ड जुइ धुंकूगु दु। थथे बलम्बु ज्ञानमाला भजन प्यब्व तक, भक्तिरस भजन स्वब्व तक भजन सफू पिहां वःगु दुसा वय्‌कःया काय् मनराजा नकःमिया मंकाः लसय् दय्‌कातःगु मिखाया अजलं नांया म्येया व हे नामं नां छुनाः छचाः म्येचाः पिहां वये धुंकूगु दु। थ्व नेपाल सम्बत 1121 स पिहां वःगु लेख ब्वनाच्वनागु जुयाः वयां लिपा पिहां वःगु वय्‌कःया कृति थन दुमथ्याःगु जुल। वय्‌कः थीथी सिरपालं सम्मान जुयादी धुंकूगु दु। गुगु थथे दु। 1, रेडियो नेपालया ग्वसालय् जूगु सांस्कृतिक बाजं प्रतियोगिताय् खिं थानाः न्हाप लानाः उत्कृष्ट सिरपाः व नगद प्राप्त। 2, नेपाल सम्बत 1094 स स्वयम्भू भजन खलःपाखें हनापौ प्राप्त। 3, नेपाल सम्बत 1114 स व हे खलःपाखें राष्ट्रिय ज्ञानमाला भजनया लसताय् बलम्बु ज्ञानमाला भजन खलःयात हनापौ प्राप्त। 4, विक्रम सम्बत 2031 सालय् झी मरुम्ह जुजुया राज्याभिषेकया लसताय् पञ्चायत प्रशिक्षण केन्द्र जनकपुरया ग्वसालय् जूगु धेंधेंबल्लाः संगीत सम्मेलनय् न्हाप जुयादीगु दसिपौ प्राप्त। 5, भक्ति संगीतया विषय कयाः 2054 सालय् पशुपति संगीत कला प्रतिष्ठानपाखें अभिनन्दन।